Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-eu guiqlanq yawdzanr heunav maqtser ghawqmyav nav myaqlar nya-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq hawr-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu aqyawf-anr siqnya-eu jeq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-awq. Nymq-mr nae arsaq saq-eu maqbaw ni, yawshaef khanqsaer aqyawf-anr damqnaeq kar-eu, Aqmeq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer guiqlanq yawdzanr lafkhoer huiqlar manrlar-awq laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali-euq lafkhoer ur-eu guiqlanq yawdzanr zmq-awq. Nawr mir nuikhof jav-eu guiqlanq yawdzanr khoernav taef-aer taqghaq. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoernav maqtser jav-eu mae. Miqyaer nawq-anr khoernav maqtser huiq-awr gur-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer bican mawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq yawdzanr khoernav maqtser ghawqmyav nav javnya-eu mae. Ngaq-eu daefzir lafkhoer teulof-aer ghae-eu jeq aqjox-aer pyeuflar nya-eu la laer nawr narhaq-eu dur. Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer aqjox-aer yajanr-eu la laer byacaevni aertaq-euq mae. 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 2 lafkhoer aer-eu, Miqyaer hawr-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer myaqlar luf-ur laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aertaq-euq heudawq-anr yawmuiq-aer haw-awq. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer myaqlar luf-ur laer aer-eu mae. Heu-aq, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr siqnya-eu pawnae lar-eu mae. Nawr Kali-anr yaerdawq pawnae ngaeq-aer siqnya nar-aq, guiqlanq yawdzanr khawf nawq-eu daefzir lafkhoer ngaeq-aer myaqlar-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawr Kali-anr siqnya-eu pawnae nawq-eu daefzir lafkhoer myaqlar-eu teu-aq, Heqlaqsar dawq-anr nae Epinosis laer kur-eu mae. Heu-aq, byan duidui-eu ghovshaw nya-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Siqnya-eu laer aer-eu teujeq aqdirma-aer maqpan maeqnaeq nar-aq, Epinosis laer kur-eu lafkhoer nae Kali-anr maqghovshaw nya-a. Guiqlanq yawdzanr khoer maqmyaqlar nya-a. Aerkhawf, nawr yaerbof dzaw-awr dzardziv dziv-awr Miqyaer-anr siqnya dzaeqlar nar-aq, myaqlar lanqlar-eu jeq yawkawr-aer keuvle-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu zaqsiq tsawrganr, tsawrmyanr hawr-eu pyurshuir myawqganq lanqlar-eu mae. Teubaqda mirnae Miqyaer aqdui-anr dzardziv dziv laer aer-eu mae. 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 15 lafkhoer aer-eu, garkawv heudeuq-anr dzardziv dziv-awr nawq-eu mawrdo dawqtawvluf lawrnaeq-awr, nawr huiqlar manrlar-eu gar yawqghaq navluf mawrnya ni laejae duidui-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mawr laer aer-eu heudawq Heqlaqsar dawq-anr nae nar-aq, pharnelos laer mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, bi khawqghae-awr yawqghaq navluf nae bisiq nya-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr-anr siqnya nar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer guiqlanq yawdzanr myaqlar-awr, nawr khawf kharngeur-eu jeq mrnya dzaeqlar-eu mae. Bawle zale-awr muiqlar sanrlar-eu jeq hawr-eu nawq-eu tsawrmyanr bi khawqghae-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr guiqlanq yawdzanr myaqlar-eu garma bimawr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Yeqsur Kali-anr siqnya-eu paw lanqlar luf-eu ma. Panmaeq naeq-eu pawnae ngamaf guiqlanq yawdzanr myaqlar luf-eu ma. Ngamaf zaqsiq tsawrganr ghoer mr-eu jeq hawr-eu siqnya-eu paw gorlar luf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawq-eu guiqlanq yawdzanr heunav maqtser ghawqmyav nav myaqlar nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer aqgeu gar nae lar-eu nga laer aernar-aq, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr, aqdui-euq Miqyaer-euq yaerdawq-anr ghovshaw nya-awr nae, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu gar nae lar-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr siqnya-eu teu-aq, aqdui yaqsiq tsawrganr nae aqdui-euq irnmq nae siqnya-eu jeq taef-aer maqngeur-eu. Aerkhawf, aqdui Erpirnawshir laer kur-eu heudawq-anr keuvni ghovshaw nya-eu gar yakeuvler-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Erpirnawshir laer kur-eu heugar lekeuv nya-eu-aq, yawshawr saflar nae panmaeq naeq-awr nae taef-aer lekeuv nya-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf nae maqpanmaeq naeq nar-aq, aqdui ghovshaw nya-eu heugar maqlekeuv nya-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer gar mrluf-eu teughaq-anr bae ghoe-awr nae, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr ghovshaw nya-awr, Miqyaer nae aertaq-euq khoer aqdui daefzir lafkhoer pyeuflar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.